Teusaqdawr tae yawmuiq jawr, yanan ngar Christmas nae ຄວາມໝາຍ laf, aqdir-anr aqdui keuvnae mae laer, Christmas haqkiq saqlawq, Christmas laf, armeu keuvnae Christmas nae ຄວາມໝາຍ laer laf, teukawv nar deuq laer laf, mirtsaq-aer myav laf, pavtaer, mq yar pavtaer dzaeq-aer nae laf, arnan taev laf pavtaer-awq, iqshar, iqshar taev laf pavtaer-awq, ບຸນ yawqghaq gaq nae ບຸນ jav laf, smr aqdawr laf-awq, aqdawr laf-awq, aer taeq, ບຸນ jav-aer laf, ບຸນປີໃໝ່ nae maqkeuv, tiqyaer laf, aqdawr-anr taeq, aqdawr nae tsawrpar aqdawr tsaq-awq, paeqlawr zaq-aer nae maqkeuv, iqshar yawqghaq gaq nae ບຸນ jav-aer laf, paershaer yuqtov-aer tsaq-awq, ບຸນອອກພັນສາ laf, ບຸນເຂົ້າພັນສາ laf, ບຸນທາດຫຼວງ laf, iqshar taeq jav-aer laf, iqshar taeq jav, ir taeq. Arnan yawqghaq gaq nae ບຸນ saqlawq-aer tawr, ຄວາມໝາຍ siqnya-aer laf, iqshar yawqghaq gaq laf, smr-aq ປີໃໝ່ awr taeq, ປີໃໝ່ jeq saqlawq-aer nya, aqdawq paeqlawr zaq-aer nae awr taeq, aqdawq teukuv kuv lawr mr zar laf gar dawr-a-aer nae saqlawq-aer teu laf, arnan laf-awq, ປີໃໝ່ awr taeq, ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ghae laf, kuv shiq kuv lir par-aer nae laf, teu teuler saqlawq-aer teuler, ຄວາມໝາຍ teuler siqnya-aer iqshar laf, ບຸນ laer, yawr nae ບຸນ laer taf-aer teukawv-aer taf-aer laer, ທົ່ວໂລກ nui shar, mq yar pavtaer naeq-awq laf, pavmar mq yar pavtaer dzaeq-aer nae teukawv-aer saqlawq-aer nae teukawv-aer zaq-aer nae mq laeq laf, ໜຶ່ງກໍ ປີໃໝ່ laf, ປີໃໝ່ teuler, kuv shiq kuv lir par-aer laeq laf, ເດືອນ 12 ha dui-a nui, kuv shiq kuv lir par-aer laeq saqlawq laf, ປີໃໝ່ laer laf, iqshar ທົ່ວໂລກ nui teukawv-aer saqlawq-aer ປີໃໝ່ laer saqlawq-aer nae iqshar taeq ຄວາມໝາຍ siqnya-aer laf, ປີໃໝ່ laer laf, ປີໃໝ່, ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ghae iqshar ghae saqlawq-aer nae ຄວາມໝາຍ siqnya-aer laf, ປີໃໝ່ laer laf, ir taeq, teu, ir laf taeq, Christmas laf, Christmas laer ທົ່ວໂລກ nui shar saqlawq-aer, Christmas laer shar ທົ່ວໂລກ nui shar saqlawq-aer nae, ຄວາມໝາຍ maqsiqnya laf, sawrlaeq-awq laf, irmaer dzaq-ir saqlawq-aer teu, irmaer muv-aer ir-aer shuif shuif ghae-anr, maqsiqnya-aer laf, ຄວາມໝາຍ laf, sawrlaeq-awq laf, maer shir-aer tsaq-awq siqnya tawr, Christmas armeu keuvnae, haqkiq saqlawq-aer, armeu keuvnae Christmas laer, Christmas jeq nae guiqba gaqlar deuq-anr, yawf-euq paerkawq tae neurcae jeq tae uqtsanq neurcae tsawq, arbawr Christmas nae arbawr laer jeq, irmaer geufdui ni jav tawq laf, arnan kawkawq nae jeq haqlaf-eu bif puir zaq-aer nae tiqjeq jav, paeq-a jeq car-anr, haqlaf-eu pawqcir-a jeq maqkeuv tiqjeq jav-eu laf, yawf game lavkawr-a jeq maqkeuv saqdaev, ir tawr aqdirma deuq-eu Christmas ຄວາມໝາຍ maqsiq-a, teumae saqlawq bae bimuv-a bae shuif shuif keuv laf. Aqdawq, garkawr-a jeq gardui, aerteuq nar baqda ha jeq-a, aqdawq Christmas nae saqlawq nae sheuqsheuq laf, ເດືອນ 12 ir laf-eu shar haqgaq pav tir dui-eu laf. Pav-aer jeq, pav jeq, Christmas saqlawq-aer nae dzaq-aer nae teu jirpav bir-a jeq dawrdawr laf, ຄວາມໝາຍ maqsiq nya keuv laf. Teumae dzaq mawr-aer nae, shuif shuif-anr laer, teumae doeq-eu laf, maqkawr caev-eu jeq laf. Laf, aqpoer nyir, dawq Christmas nae maqkeuv, aqpoer Christmas nae maqkeuv laf. Teu paerkawq dae nuircae cae dae ni maqkeuv, uqtsuif nuircae cae maqkeuv, aqpoer yur jav-eu laf. ຄວາມໝາຍ maqsiq nya laf. Haqkiq saqlawq, haqmae geunae-a laer. Aryawf, aqdawq Christmas yawf, Santa Claus laer gharduq cae nae, Santa Claus gharduq paerkawq dae nuircae cae dae ni maeqmuiq, sawqsawq jav ni laf. Haqmae geuf dui-a dawq urghaq nae ວັນເກີດ saqlawq-aer laer, teu, ຄວາມໝາຍ maqsiq nya jeq teumae keuv laf. Anr teu pav jeq, yawf ວັນເກີດ ຕາມປະເທດ jeq nae laer, teumae tui laf, teumae keuv laf. Tae jeq-eu teumae maq laf. Aqdui aqdui gharduq kawr caev-eu naeq laf. Aqkiq maqshir saf baw teumae tui laf. Yawf, tiqkawv haqghae, irmae saqlawq-aer dzaqmur-aer shuif shuif, tiq ຄວາມໝາຍ maqjav mae laf, irmae, smr-aq nae aqdawq tsaq, aqpyawq gar deuq-anr teu, yawkawr geuf-aer deuq-a geuf-aer shuif shuif dzaq-aer shuif shuif laer, teumae tiqkawv dzaq-aer shuif shuif laf, Christmas laer teu teumae tui-aer sawr laf, maqkawr caev-aer tsaq laf, ir tae jeq-eu maq laf. Teu Christmas nae sheuqsheuq laf, kawkawr-a yajuq bif puir zaq, haqlar maqghae ghae bif puir zaq tawq, anr teu turlaeq dawr geur, aqdawq ຄວາມໝາຍ maqsiq keuv-aer naeq laf. Kawkawr-a turlaeq bif laf, teughaq bif laf-aer deuq-anr aqdawq noeqmuiq ni jawr laer. Aqnan kawkawr-a bif laf-aer deuq-anr kawkawr-a laer, aqdawq maqlawr pu-aer deuq-anr, aqdawq ຄວາມໝາຍ maqsiq keuv laf. Maqur laeq maqlawr pu-aer deuq-anr kawr caev-awr deuq haqnaeq maqsiq keuv laf. Aqdawq yur ghaq tae lan bafduini teughaq maqlor pu mae bi jav tae lan, anr teuq aqdawq tiqjeq maqtsoeq laer, taqdaq bafduir shuif tiqjeq maqtsoeq la. Teuq kawrcaev aqdawq maqhuq daef-awr haqnaeq maqawr duir-eu laer, samq kaq-awr laer-awr, kawrcaev-eu mae kawr duir-a la. Anr teuq tiqjeq aqdawq Christmas aqdawq tsaq-ir, taqdaq tsaq-ir shuif shuif yawqlaf mae teuq kawv-aer, ir-ir shuif shuif, jawrmawr-ir tsaqmawr-ir shuif shuif teuq teu, aqdawq teumirnae ir-ir shuif shuif la tiqjeq ຄວາມໝາຍ maqsiq kif-a aqdawq la. Terceuq aqdui-anr nae taef aqdawq siq kif mawf-eu taef lan teuq aqdawq-aq, nuima lor pu ni la. Ngar nae ma laer lor pu-eu nae, yaqnawq Christmas laer, haqmae keuvnaeq laer aqdawq teuq kawv lor pu ni huq daef-awq la. 1, 2, 3, lor pu-aer dawr kawv kawrcaev, hawr teuq-aer laer nae ma teuq yanae teughaq la. Hawr deuq-aer nae-awr, hawr teuq yanae hawr deuq-aer laer-awr, hawr teuq mqbaq kuf dzaelar mae la. Yanae teughaq kale mirtsaq-ir mae, daefluf daefluf teughaq hawr teuq paeqsuf la. Paeqsuf haki daefluf na-anr teuq kawv-aer nar daef la. Hawr teuq paeqsuf irkaq hawrluf-awr teuq aqdawq maqtsaq-aer nae yurmuiq, maqtsaq-aer nae hawr teuq nae yurmuiq yurshawr luf yurduq dzeurlaf-aer nae la. Aqdawq Christmas, Christmas cav-aer yawf taef. Surtaq aqdawq yaqnawq siq kif laf ghae la. Hawr teuq Par Yeqsur nae wan keut Par Yeqsur kar-eu nae salong ngae la. Teuq Par Yeqsur nuimuiq ni jawr-aer nae la. Teunyar Par Yeqsur kif haqgaq laer haki orluf na laer aqdawq khawqma-aer laer huqdaer-awq teuq kawv la. Parsar Angkit laer huqdaer-awq la teuq. Parsar Angkit teuq Xmas, parsar Angkit laf teuq Xmas laer-awr khawqma-anr teuq, Par Yeqsur kif nae la, Christmas la. Mar nae sheuqsheuq-eu teuq aqpur ir nyir baqda ha nae maqgeu, aqpur ir nyir teuq Christmas, Christmas laer-awr yurjav teuq la, sawq ghaq geuf Christmas Xmas laer la. Anr teuq Xmas laer, teuq X ir laer-aer huqdaef la haqghae la, aqmae laer khawqma-aer aqmae geunae la. Ir laer nae nae la khawqma la teuq Christ, Christ ir laer-anr teuq, Christ ir laer-awr, pu taeqtav, lae kar pe karsaq, ir laer, X ir laer-awr khawqma-anr teuq, Miqyaer la, Par Yeqsur la, yawf taeqtav-eu la, Par Yeqsur la taeqtav-eu karsaq bigeuf-eu nae la, teuq Par Yeqsur ha-eu nae la, yur-eu nae karsaq bigeuf-eu nae la, Par Yeqsur-a, shuir-a Par Yeqsur, karsaq bigeuf mr-eu juq la. Mr teuq Par Yeqsur-awr karsaq, terceuq-awr karsaq irkaq mirtsaq-ir mae-eu karsaq geuf lof-aer maqaer terceuq-awr, Par Yeqsur irkaq lof-awr, mr teuq aqdawq suaeq lof-aer nae maqtsaq-eu nymr yurtaq-eu nae aqdawq maqbav teuq yurtaq-eu nae la. Aqdawq mir jirwir bi dav daef-eu nae Par Yeqsur-awr terceuq-awr karsaq, mr tav mr tsaq-eu nae karsaq tmr la. Ir laer-awr haqghae karsaq la. Yawpov laer la teuq, mas ir laer la, Christmas nae la, mas ir laer-anr teuq, pirtir la, pirtir parsur nae aqdawq, Par Yeqsur-euq narmar sarkar geuf nae la-anr teuq aqdawq aqmiq narmar sarkar geuf teuq aqmiq, mirnae muiq ni jav teuq-anr teuq teulof-aer binoeq duq bi jav-aer nae la, bisiq kif-aer nae la, noeqmuiq ni jav-aer nae mir Par Yeqsur Christmas teulof-aer laeqlanq mae bawtaf ghae-awr la, guitaf ghae-aer nar Christmas teulof-anr aqdawq pirtir aqmiq narmar sarkar geuf, aqmiq Par Yeqsur narmar sarkar geuf-aer nae la, maqmiq khaeq-aer la mir la. Aqkir nmr Par Yeqsur karsaq geuf-aer nae har-eu la, yur-eu la, Par Yeqsur taeqtav-aer nae, Par Yeqsur har la. Parsar Kir nae Christmas nae tmq maqtser la. Parsar Kir nae sarkir nawnyar parsar Lawr la. Parsar Lawr geuf deuq-eu Christmas, Christmas taev lar tov-aq, paqnya sar nar taev lar tov-aer laer-awr khawqma jawr la. Khawqma, aqmae ja-anr Par Yeqsur mirtsaq-ir mae orluf-eu nae, juq parsong Parjav-eu la. Paqnya sar nar taev lar tov-a teulof la. Anr Par Yeqsur irkaq mirtsaq-ir mae haeq-aer orluf-awr haqkir orluf na-aer la. Tov, kar-ir laer-anr tov khaw khwai-aer aqkir nmr tov dawq saqlaq ir, sheuq-a la, tov sawq sheuq-a aqkir nmr, tov mawr mae-awr la, tov mawr mae-awr saqlaq aq tov dawq la. Nmr tov dawq daek tov mawr geuf dur zaer ghae taef-awr, arwe Christmas laer la, Christmas tov Par Yeqsur mirtsaq-ir mae orluf-eu nae la. Aernar nya khawqma-iq paqnya sar nar taev lar tov nae tov mawr tov mawr ghae nae khawqma-iq arwe la, aqmae ma la. Tov khaw khwai tov laer tov khwam la, tov lawr tov laer-awr lawt la. Aqkir nmr tov dawq daek tov laer-anr tov dai, nmr tov sawq sheuq-a tov laer-anr tov song, arnan ma tov laer-anr tov mawr maew tov laer-anr, ma cak la, ma cak sawan la. An sut tai tov dawq daek tmr-anr tov deuq la. Tov tmr-a nae, uqtuq khawqma maeq-a laer sheuq la. Par Yeqsur khwam lawt la aqdawq suaeq nya-eu nae, aqdawq maqtsaq bae bav-eu deuq nae teulof-aer piqtae laf-aer teulof-aer bifshar laf-eu laer taq mr tsaq nmr la. Aqdawq jir mae kuir dui ghae-aer nya-a ghae la. Par Yeqsur ha bae orluf-eu naq-anr mirtsaq mae la. Uqtuq Par Yeqsur orluf-eu ghae-anr taef-a deuq nae yasiq geu taef aqdawq maqtsaq-eu nae teulof yurtae-eu nae, piqtae-eu nae, aqdawq khwam lawt-ir laer, aqdawq bar-ir laer bizae-eu nae, aqdawq nae aqdawq jir mae taq mr tsaq nmr. Yaqkaq ni nmr or ni ki aqdawq jir mae baezae keuv-eu la. Iqshar ha ghae Par Yeqsur shir-awr jawr-eu deuq bifdui-a ni ki nmr, Sanqpaq Yeqsur jir mae bifdui ni ki nmr. Nuitaq kar taq dui-eu jawr-eu deuq Sanqpaq Yeqsur taq biftaq la. Mr aqdawq ha nae maqnmr. Nya taef aqdawq nuitaq taq mir-aer Par Yeqsur bif, aqdawq maqtsaq-aer daef-eu nae, iqshar taef Par Yeqsur bif-aer daef-awr, Par Yeqsur piqtae gir-a yurtae gir-a la. Teunyar ha ghae-anr nyi laeqkar nar taef-aer jawr-eu, aqtaeq mir-aer nuitaq ni Par Yeqsur bifdui ni ha ghae, geuflawq shar lawq taef ha ghae, Par Yeqsur suaeq lawq laer Par Yeqsur piqtae lawq laer, nui Christmas tmqkuv, Christmas-ir lawq ha ghae-anr nyi laeqkar nar taef-aer ha ghae taq bizae-ir lawq. Irnir moeq maqnar taef, irnir moeq maqsiq kif mir cawv-eu taq maqbi zae mir ha ghae, nar-awr khawf maqsiq kif lar nae-awr ha ghae, nuitaq ni mir-aer Par Yeqsur bif ni nuibif dui ni ha ghae shar lawq. Par Yeqsur tawq ha lawq. Bifsur-aer nae aqdawq maqtsaq-aer teulof biduq zae-eu nae la. Ha ghae nuima jar taef mir-aer, boe boe lawq geuflawq bif lawq ha ghae, mir-aer, nuima jar taef